تناظر میں میں نے ایک نظم کہی ہے۔ اس نظم کا عنوان ہی یہی ہے کہ ایک ماں کی نظم ماں کے لیے۔ ایک ماں کی نظم۔ میں خود ماں ہوں، میں ماں ہوں، میری نظم میری ماں کے لیے ہے۔ بہت زبردست۔ کہ میں اپنی ماں کی ممتا آج بھی جب یاد کرتی ہوں، میں اپنی ماں کی ممتا آج بھی جب یاد کرتی ہوں تو امیدوں امنگوں کے ہزاروں دیپ جلتے ہیں۔ واہ۔ میری ماں کی دعائیں سایہ بن کر اب بھی میرے ساتھ رہتی ہیں۔ واہ۔ اندھیری رات میں بھیگی ہوئی جب چاندنی چمکے تو اس کا روپ بنتا ہے۔ واہ۔ وہ جس کے گرد تبسم کا مقدس ایک ہالہ تھا، واہ۔ تکلم شان والا تھا، تدبر، تمکنت، تعظیم اور تعمیل سب اس کا حوالہ تھا۔ جو اس کی بزم میں بیٹھو تو لگتا تھا کہ جیون ایک دریا ہے، واہ۔ جہاں اٹھتی بکھرتی موج کی پرواہ نہیں ہوتی۔ واہ۔ اسی کے مہر سے اب بھی ہمارے دل منور ہیں، واہ۔ ہماری سوچ ارفع ہے۔ شفیق اتنی کہ شفقت کی کوئی حد ہی نہیں ملتی۔ واہ واہ۔ اسی شفقت کے سائے کو جہاں آرا ترستی ہے۔ واہ، بس خوبصورت۔ اسی شفقت کے سائے کو جہاں آرا ترستی ہے، جہاں آرا تبسم اپنے بچوں کو زمانے کے تھپیڑوں سے بچاتی ہے، واہ۔ تو اس لمحے اسے بھی ماں کی ممتا یاد آتی ہے۔ کبھی جب تندئ باد مخالف جیت جاتی ہے، تو وہ سب کی نظر سے چھپ کے ماں کو یاد کرتی ہے۔ سسکتی ہے، بلکتی ہے، خیالوں ہی خیالوں میں وہ ماں کی گود میں سر رکھ کے کہتی ہے، میری ماں، میں بھی ایک ماں ہوں۔ واہ۔ میری ماں، میں بھی ایک ماں ہوں، مگر پھر بھی مجھے تیری، بس ایک تیری کمی محسوس ہوتی ہے۔ واہ، باز خوبصورت، باز جوان۔ جی شرپ داراں، باز خوبصورت شاعری اے جہاں آرا تبسم ئے یک نظمے کہ آئی تو کم ماتے، قادر ماتے، سے ماتے ماتا گوشگ ایں، تو باز جوان اے۔ شرپ داراں، اے جذبات آں کہ آ مات ئے واسطہ ہستاں۔ لازم مات کہ ہستیں، تئی خیالا کنت، ہر وڑا تئی فکرا کنت۔ بلے مات ئے بیرانی یا وفات بوگا پد رندا ترا احساس بی کہ تئی قدر کنوکے ایں، تئی خیال داروکے ایں۔ تو لازم اے جذبہ، قدرتی جذبہ اے کہ انسان ئے توکا ہستیں۔ ما میک تئی نیمگا رویں۔ تو ماشاءاللہ وتی تجربہ ہم ایک بگوش کہ پرچکہ تو وت جنکے، تو تئی مات ہم نزدیکا دیستا۔ تو